मैंने किया नी कि मेर तूने पहले तोड़ी है। क्यों रे, तूने म्हारे धक्को मारियो? अरे यार, ये विमल दा तो जितेंद्र की मेर तोड़ रिया। अरे जितेंद्र, जितेंद्र, जितेंद्र। अरे कई होगो? अरे तम यहाँ कई सो रिया? वहाँ की जगह विमल दा तमारी मेर तोड़ रिया है। अरे कई बात कर रियो तू यार? वा मेर इतनी चौड़ी थी कि वा पे ट्रक का ट्रक हिटता था और अब इतनी सी कर दी, वा भी दुख री ओके यार। आज तो हनियों को माथो फाड़ दूंगा मैं। अरे जितेंद्र, अपने यार खून खराबो नहीं करनो। चल तो तू। अरे चलो, चलो। चल। देखो, देखो, वे तोड़ रिया। अरे हाँ यार, आज तो एकी ऐसी तैसी कर दूंगा मैं। क्यों रे विमलिया, क्यों रे, कई कर रियो यो? या सारी मेर तोड़ लेगो तू, फिर हम कई थारा माथा पे से हिटांगा? अच्छा, या मेर मैंने ही तोड़ी है कई? हर साल तम भी तोड़ो या मेर। हर साल बक्खर फेरा है, ओका बाद मेर तोड़ा है, और अभी तो म्हारा गऊं भी है, थारी मसूर कई हिड़के, अभी से मेर तोड़वा लग गो तू। हाँ तो तोड़ूंगा, तमने भी तो पिछली साल गऊं की जगह मसूर बोई थी, तमने भी तो जल्दी तोड़ ली थी मेर, इनी बार मैं भी तोड़ूंगा मेर जल्दी। तू इनी मेर के तोड़ के बता, मैं इनी लठ से थारो माथो फोड़ दूंगा। तू म्हारो माथो फोड़ेगो, मैं तो है ना फावड़ो से थारो माथो फाड़ दूंगा। अरे टेलर साहब, असो लगे लड़ पड़िया। अरे जल्दी चल यार, कहीं माथा नहीं फोड़ ले। तू म्हारो माथो फाड़ के बता, फाड़। अरे भैया हुण, कई होगो, कई ले लड़ रिया यार? अरे भैया हुण, असो कई होगो यार, जो एक दूसरा को माथो फोड़ रिया, म्हारे तो बताओ। अरे यो हर साल म्हार से पहला मेर तोड़ ले, इनी बार मैंने कई जल्दी तोड़ ली, यो म्हारे लठ मारने आ गयो। एक साल मेर कई तोड़ ली, वा भी के के बता दी तूने। भैया जी होन, या मेर इतनी चौड़ी हुआ करती थी कि ए पे से ट्रक को ट्रक हिट जातो थो, और अब देखो तम, ट्रक को एक पहियो नी हिटे ए पे से। हाँ, तो कई एकला ने तोड़ी कई या मेर मैंने? म्हारा दाई जी ने भी तोड़ी है। देख लो, हिट गई नी ओका मुंडा से ही बात, या मेर एका दाजी ने भी तोड़ी है। हाँ, अरे, म्हारो मतलब यो नहीं थो, म्हारो मतलब यो थो कि या मेर हमने तो तोड़ी ही है, मगर इनने भी या मेर साथ में तोड़ी, जभी तो इतनी सी हो गई है। देख, झूठ मत बोले, उनका खेत में उबी अपन थारी तो। अरे उठाओ रे, म्हारो माथो फोड़ दियो रे इनने तो। अरे भैया हुण, पाड़ा पाड़ा की लड़ाई में बागुर को चूरो कर दियो रे। तमारी नी मेर की लड़ाई है नी, मैं को सुलझाटो करूंगा, पर लड़ो भिड़ो मत यार भैया हुण। अरे, तू कहीं को पटवारी है जो कि हमारी मेर नापेगो? अरे भैया, मैं कहीं को पटवारी अटवारी तो नहीं है, पर मैंने पटवारी को फॉर्म भरियो थो, पर फेल हो गो मैं यार। भैया हुण, म्हारे है नी बचपन से ही है नी जमीन नापे को बहुत शौक थो। अरे कई करे, मारेगो कई? हाँ, तो मैं ऐसी कह रो थो, म्हारे है नी बचपन से जमीन नापे को बहुत शौक थो, पर मैं है नी पटवारी तो नी बन पायो। अब है नी लोगों का कपड़ा नापूं मैं, टेलर है मैं। अरे तू तो टेलर है नी, तो तू दुकान पे जाके कपड़ा नाप, हमारी मेर नापेगो कैसे तू? अरे भैया, यो है नी पदम बा को छोरो है, गांव में नी नापना में एको नाम चले है। जैसा कपड़ा को नाप ले नी, ऐसा ही सिल दे यो, और तमारी नी मेर को एक होते गांधो ही काट देगो। अच्छा, असी बात है, तो चल नाप मेर और बता केने ज्यादा तोड़ी है मेर। हाँ तो तू नाप तो रे, अभी मालूम पड़ जाएगी केने ज्यादा मेर तोड़ी है। नापो भैया हुण। तो नापे नी, मुंडो कई देखे? भैया, इन जितेंद्र ने तोड़ी मेर तो। तूने का तोड़ी रे मेर? मेर यो तोड़ रियो, नाम म्हारो ले रियो। अरे भैया, मारो कई ले, मैं तमा दोई को सुलझाटो करावा आयो। रुक जाओ, एक बार और नापनी पड़ेगी। भैया हुण, इनने तोड़ी मेर ज्यादा। मालूम थी म्हारे, तू पटवारी नी है, तू टेलर है। मैंने तोड़ी मेर है नी ज्यादा? अरे यार, तमा दोई को सुलझाटो करावा आयो ने म्हारे ही मार रिया है। अरे यार, इन दोई का बीच में बुरो फंसियो यार। आज तो मैं निवरो पाड़ा पाड़ा की लड़ाई में बागुर को नुकसान हो रियो, पर मैं भी असो कांड करूं, इन दोई के अच्छे से लड़वा दूं आज। भैया हुण, एक बार और नापूं मैं, इतनी सी भी नंग, इतनी सी भी नंग नी होन दूं अबे। हाँ, ठीक है, इनी बार ढंग से नापजे, और इनी बार आखिरी बार तूने ढंग से नहीं नापे नी, तो हम दोई थारे नाप देंगा। हाँ भैया, अब ढंग से नापूंगा मैं, ना इतनी सी नंग, ना इतनी सी नंग होन दूंगा। विशाल, पत्थर ला तो एक। यहाँ चींटी अंगली कन रख दे। बस। यो पत्थर यहाँ रखियो थो। या देख लो। तो भैया हुण, अब होगो फाइनली फैसलो। तम दोई भणी है नी इत्तो इत्तो कम पड़ रियो। क्यों रे, कई हो यो? अरे, म्हारो मतलब यो है कि इतनी तमारा आड़िंग से घट री है और इतनी तमारा आड़िंग से घट री है। एको मतलब यो है कि तम दोई ने इतनी इतनी तोड़ी है। अरे, या तो म्हारे पेले ही मालम थी, या मेर तोने तोड़ी है, वो तो एके नापनो नी याद है। मैंने किया नी कि मेर तूने पहले तोड़ी है। क्यों रे, तूने म्हारे धक्को मारियो? Oh no! क्यों रे, तूने म्हारे मारी? हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।